Kalonda i kukimba ba gouverneur Baluba. Betupele devoir ya kukimba ba gouverneur Baluba, yo balongele. Mwene ma internet bya mabela. Bingi bidipo ka bya mabela. Shi ukimba information ya byambi, enda ku bibliothèque ya Buluba ibukata. Lelo bapamwene masa mbulo mulongi bika Baluba. Banza Mulume Mamo. Mwanzambala Zoé Kabila. Naida Itaka Koji. Isabelle Kalenga Mushindi. Aimé Ngoyi ina kusachese. Kitangala Richard.